Tun tprcham rek Kchiir Laaika va Miitem Maa 27. Pau bul le Zelofehad chanu rek. Malam 1. Tunva Joseph pi Manasse pluda, Manasse ngi Machir pluda, Machir ri Gilead pluda, Gilead ti Hepher pluda, Hepher ri Zelofehad pluda. Zelofehad ti chanu rek Mahlah, Noah, Hoglah, Milkah ungu Tirzah pluda. Malam 2. Ungta ava jurnau rek ki tkurtut na mun lubuk in thu thlengda turngut bengi Moses le thimpupa Eleazar ungu kurtul miipi rek Israel nau rek thungki ver rek angi ripda hanto thi lamda. Malam 3. Nen kpa ava kbok lai diausda, upup sulda, hal ktam Korah mii hol rek thu kdiau kuthuk me. Pdainu nthina pnu arbengi chapa kdat reu kuplu sak mangi diausda. Malam 4. Talu mlei ma amna suru rilam thungki kpa mii nga naan va aduluk thi inda, mma ngi chapa mdo kloi ma lei mo? Nen rukka kpa nau inping mu u mnau rek thungki arau mhei pisan. Malam 5. Moses ti mmaan mlei thu Mukpu hin theda ungbi Mukpu ngi Moses hin theda. Malam 7. Zelofehad chanu rek dothia kinrit kat mpak tong ki mu u mnau rek hin ki arau pintre pik slam so. Ungu mpa ngi arau va mdo pak sak ran. Mpan arau va mdo pak sak ran. Malam 8. Ungta Israel nau rek hin va hanto athe pik lam. Kumi khat ti chapa kloi ma mdio cha bi arau va mchanu ngi mdo pak sak ra. Malam 9. Pdainu chanu chapa khat le mkloi ma bi mu mnau arau va kpasra. Malam 10. Ungta mnau ruk khat le amma bi mpak tong ki mnau kthuk mii rek ki kpasra. Malam 13. Mpa le thung ngi mnau amma bi mrim lam kthuk mnau rek ki kpasra. Ungta Israel nau rek tumni Moses hin Mukpu pau ren no lam le no nat rek ava hava. Moses sang kdon ra Joshua mdo song na. Malam 12. Mukpu ngi Moses hin theda, nang ngi Abarim bung pitun hangkal ra Israel nau rek hin nei kdo pik sak paam ava asu. Malam 13. Ungta nang ngi ava adi dok bi Aaron ni mmii rek hin mya sak lulu ngi nang rukka amii rek thung ngi ya snadi. Malam 14. Mleija nang rukka Zin kbok lai ji kurtul mii pi rek ki hal mtam pha thu nei kpermak rek le tinun adu tup sul ungu mmaan maji dingi ksir nong adu tlot ra va nang ngi tum mati. Zin kbok lai ji Kades thung ki Meriba mun thu dik phul mlei. Moses ti Mukpu hin theda, kring mii rek ki rau thlam kheng, u hol pi Mukpu ring u na va kurtul mii pi rek tumra mii lai khat mhai ksol pik sa. Malam 17. Mmaan dungi chenda, mmaan dungi tlung ra, mmaan chip thuk da, klun chip sang ra, titi ta Mukpu kurtul mii pi rek krun pik ra ta kel ram rek lulu ai purthut pik slam ma. Ungbi Mukpu Moses hin theda, nang ngi pla roi Nun chapa Joshua achi ra leni akhut akhan pik sa thimpu Eleazar le kurtul mii pi rek mkheng mai thumi atiprip tira mama hin palan sa. Malam 20. Ungu nang arutan angthi api tupom pik bi kurtul Israel mii pi rek mkheng ni bau the kutroira. Malam 21. Ungu mama ngi thimpu Eleazar angi krip ra ungu Mukpu angki Urim do krel piki Mukpu poi bin ava ursu sra. Mama pau nangi set lamdan, mama pau nangi tlung kinle lamra. Mama madak le kurtul Israel mii pi rek mkheng ni antak plora. Malam 22. Mukpu pau ren mkheng Moses ti tloda, mama ngi Joshua chida, thimpu Eleazar le kurtul Israel nau rek mkheng mai thumi tiprip da, mleen mkhut khan pik da Mukpu do persel pik dil troi ki Moses ti tloda. Kavalim avang tuniki Miitem Maa 27 tu persam ina tua. Uksi lai khat persam kali arsakin ken pan kuni sutra na persam se Jisu ni.